Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Tang kawei kaba nga don ban ong, ka lah ban mih kano kano nangne shakhmat, hynrei tang kawei, tang kawei kaba nga kwah ban kyrpad, wat pynsngap khlem pat ailad ïa ka Voice of the People Party ba kan ïoh bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar. Katba nang mih ki sngi, wow, ngi hap ïaleh thma sha ka diang, ngi hap ïaleh thma sha ka mon. O, don ki nongïalam shnong kiba sdang ban khanglad ïa ngi, ban leit ban pynsngewthuh bakla, la hap ïatyngkhuh bad kita ki katto katne. Ïa kane ruh ngi la dep ban kren shai ba ngim kynnoh ïa ki dorbar shnong, hynrei ngi kren pyrshah ïa kito ki nongïalam shnong kiba pyrshang ban khanglad ïa ngi ka Voice of the People Party. Katno sien ngin pynshai, hynrei ïa kine ki sngi ngi la ïohi mih sa kata ka san dorbar hana ban pan jingpynshai. Balei ngin pynshai? Haba ngi khet kynnoh lut ïa kita ki dorbar, ngi kynnoh tang ïa kito ki nongïalam shnong kiba pyrshang ban khanglad ïa ngi. Ngi leh kumno haba khanglad ban pynlong jingïalang? Ngi hap wad ong da ka lynti jong ka aiñ. Namar phim lah te ban shu khang ïa ka jingïalang pat ba ka long pyrshah ïa ka riti synshar jong ka ri India. Ynda la leit sha ka lynti jong ka aiñ pat ki ong, o, ba ngi ñiew beiñ lane ngi kheiñpoh ïa ki dorbar shnong, em. Ka Voice of the People Party kam ju kheiñpoh ïa ki dorbar shnong, hynrei ki dei ki jingleh jong ki katto katne ki nongïalam shnong kaba wanrah ïa ka jingjah burom ïa ka dorbar shnong. Ym dei tang kata, ngi la hap ban ïatyngkhuh ruh sa bad ki nongthoh kot khubor. Don katto katne ki nongthoh khubor kiba ju mlien ban ïalam bakla ïa u paidbah. Ynda ngi la kren ïa kata, o, ki wah leng sa kita ki seng jong ki nongthoh khubor ban ong ïa ngi ba ngi kren pyrshah ïa ki. Ngi khlem kren pyrshah ïa baroh. Ngi ong don ki katto katne. Bad ynda ngi la sei pyrthei mynta ïa kita ki artylli ki channel, ha ka jaka ba kin wad kin kren, o, ki maham pynban ïa u Bah Ardent. Hana ba un pan map. Ym don por ban ïa pan map hi katne ka. Nga ïohi ba ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP ki tieng thot thot ka Voice of the People Party ba kan ïoh ban kurup ïa ka bor hangtai hapoh District Council, la ka long ha KHADC lane ha GHADC. Ngam artatien ba mynta ki la sngewthuh, o, leh te ki nongïalam shnong ruh ka ïa pyneh lih kane ka VPP. Jan leh raiñ man. La pyrshang da ki nongthoh khubor ruh. Mynta u lei u lei byrngem tu youth wing ban leh pyrshah la lap sa ka tieng. Tip sa ka buit aïu kin pyndonkam. Hashwa ka election, lehse kin ong ap me shi taïew shwa election te ngin da ïa plan bha kumno ban pynjah ïa kane ka lyer pra. O, ka lah ban mih kano kano ko ki paidbah. Tang kawei kaba nga don ban ong, ka lah ban mih kano kano nangne shakhmat, hynrei tang kawei, tang kawei kaba nga kwah ban kyrpad, wat pynsngap khlem pat ailad ïa ka Voice of the People Party ba kan ïoh bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar.